والله بيتنا كان الحمد لله بيتنا مستورين وقاعدين وما بي كل شي. صار قصف علينا وتهجرنا، رحنا طلعنا من بيوتنا. وشوفي بيوتنا شلون صارت يعني. لا ظل عندنا سجر، ولا ظل عندنا أرض، ولا ظلت عندنا بيوت، ولا ظلت. وجينا صار لنا 3 شهور كعينا على بيتنا، لقينا كل شي خراب. قطعنا لبن، مشان نشتي بيه، عمرنا لنا غرفتين. وش نسوي؟ لنا 5 سنين زاد تهجرنا، طلعنا على القرى، طلعنا على المخيمات، تبهدلنا والله. جينا على القرى العاشورية، من القرى العاشورية طلعنا على المخيمات، من المخيمات كعينا على بيتنا. وأرضنا سايرة ورا الساتر، لا نقدر نزرع ولا نقدر نسوي زاد يعني. صار لنا 6 سنين بهالسنة، لا زرعنا ولا سوينا كل شي. سجرنا مات، بيوتنا خراب. أسمع من العالم يقولون بيتش انضرب وبيتش تهجر وبيتش انهدم. ولمن ما هدى الوضع وجينا بصحي لقينا بيتنا مضروب، بيتنا خربان. شفت مناظر، شفت غير الصواريخ ببيتنا مضربة. شفت ما بي شي يعني، ما بي شي، لا سجر، لا بيت، لا كل شي. شوفة عينك انت على الواقع يعني. تحكي. كله دمار هذا، كله دمار. يعني، بيش شرد نعمر، شرد نعمر، تنعمر. وين ما أضرب عيني خراب. كله خراب، نوب. لا ظل علينا أغراض، لا ظلت علينا بيوت، لا ظلت علينا كل شي. كل شي راح. بي قرى بنوبة، بنوبة، علقة. شو نسوي؟ مثل الربيعات؟ إيه، مثل الربيعات، مثل خرب الشعير، مثل انت قاعد تشوفه. كلها راحت. مو حرام هذا؟ من عدا المات، من عدا استشهد، من عدا الراح، من عدا راح الضحايا، من عدا. بعد كل هالسنين نطالب بتشي ترجع علينا أرضنا، نقوم نزرع بيها، بتشي نستقر، بتشي نعرف نقعد ببيوتنا، بتشي ما ننام مرعوبين. يعني، وقت إنه نقعد نقول: "إن شاء الله ما عاد يصير شي". هذا اللي نريد. نريد بتشي زاد إن نقدر نعمر بيوتنا من جديد، نقدر نزرع من جديد، نقدر. هذا اللي نريد. يعني، لولا ما بي احتلالات وما بي قصف، ما طلعنا من بيوتنا، وما رحنا، وما سوينا، وما تهجرنا، نلملم 10 سنين وما نرجع مثل أولي. ليش؟ ما نقدر نرجع مثل أولي. يعني إيش، وين المشكلة؟ أولي كانت عندنا، كانت نزرع، كنا بيوتنا زابطة. هسه نقدر نشتري باب، نقدر نشتري شباك، نقدر نعمر، نقدر نسوي، ما عدنا نقدر. عمرنا لنا غرفتين لبن، كلفنا بلاوي. الحمد لله، لحز عندنا الأمل موجود إن شاء الله. الله علوا تنتهي الحرب. بس الله رب العالمين يبردها علينا، مشان العالم ترجع لأراضيها، ترجع لبيوتها، نريد نرجع، نريد نستقر. والله عجزنا من الحروب. هذا سوريا صار لها كم سنة عليها حروب. نريد الوضع يستقر، نريد العالم تعيش بأمان. كل واحد يحلم، حتى الجاهل الإشتان يحلم باستقرار. هسه لما رجعنا، هذا الوليد هذا كان يرضع بصدر أمه. هسه أول ما رجعنا ما عرفنا، لأن ما شافنا إلا من ما تشردنا عن بعضنا. وقت التمينا تا يقول: "هذا من هو؟ هذا بيت من هو هذا؟" مو حرام؟ تحت الكبال، بالقاعة، تحت شنو؟ لا مية ما عندنا، مية. ليش بير هالدولة ما هذا الشي يزبطون، يسوون؟ مية ما بي، كهرباء ما بي، والله ما